คลิปนี้ก็ปี้เขาตีเมือแอ่วสิงคโปร์ไลแหละ มาเฮ็ดสีขนหัวตี้ร้านหานมือออ ขนหัวปี้เขาเหมือนตั้งยามฟอกมาแล หานก็เดี๋ยว ATS แค่ในเส เมื่อไป่เฮ็ดสีขนหัวนั่น เฮ็ดกั้งไว้ออนตาง เหมือนตั้งตางปลายมันในยามย้อมสีขนหัวไว้แล ตางเก้ามันจะหาออกใหม่มาเส เฮาก็ตีย้อมปันตางเก้ามันออนตางค่ะ ไว้เสเฮ็ดสีขนหัวยาว หนังเหอขนหัวปอตีมีน้ำหนักและสุขภาพดีนั่น เฮาก็ตีเอา ATS treatment ในมาเฮ็ดปันจอมกำเนียวค่ะ ไว้เฮ็ด treatment ยาวก็ตีมาตัดขนหัวเซ็ตทรงเส เดินสุดมาก็ตีได้ประมาณนี้ค่ะ สีในหานก็เอา product ของ Nikko เสย้อมไว้ออ